Fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Fakamua, kua fakahoko ai he pogipogi he aho nei e taha fakamonuinaaga ke he fonua i Tuila, kua amanaki ai ke talaga e taha fale hila foou he fakatufono. Logona e mafanatia e finagalo he Atua ke he tau momoui. Ha ha i ai ke he falikiaga he amaamanakiaga ha tautolu ke he pogipogi, ke monuina ha tautolu a fakatūaga he fale foou. Ka e pehē mai e tohi ha Ioane, veveheaga 12, kupu 13. Ti uta e lautolu e tau lau paama, ti o ke fonofono a ia, ti ui ai a lautolu, Hosana, kua monuina a ia ne haele mai ke he higoa he Iki, ko e Patuiki a Isaraela. Ha ha i ai e fakavēaga ke he pogipogi, ke he haaku a ekalesia, ne pehē mai he tohi a Kenese veveheaga 1 kupu 3, kia maama ti maama ai ni. Kia fakamonuina he Atua e kaina foou, mo lautolu kua amaamanaki ke gahua, ka e mua atu ke he fakatufono, mo e haana tau puhala, e ati hake, mo e fakamaama ha tautolu a motu ke he finagalo he Atua, monuina e amaamanakiaga. Amene. Kua fakapotopoto ai e tau takitaki he motu, ko e Palemia mo e tau Ikipule ti pihia foki mo e hukui ha Australia, ko e Komisina ko Susan Allen, mo lautolu e tau tagata gahua he faahi gahua hila ke lata ai mo e fakamonuinaaga ke he fonua i Tuila, ka talaga ai e fale hila foou. Kua fakamatala ai e takitaki lahi he pataaga he tau faahi gahua lalahi infrastructure ko Andre Siohane, mo e fakamaama e ia e tau fakatokaaga gahua he fakatufono. Ne kamata ai he tau 2015, 10 e tau ke fakaoti mai he tau 2025. Fakamaama e ia ko e tolu la e matapatu gahua kua foli ki ai e fakatufono Niue. Fakamua ke fakaaoga e tau lakau foou ke tavili ai e tau malolō hila mai he malolō he lā. Ko e tau fakaholoaga ke foli ke moua e tau numela ko e 80% he malolō hila ke moua mai he renewable energy, to hoko e tau 2025. Talahau a Siohane, ko e tau nei 2020, kua hoko e tau laliaga he faahi gahua hila ke he 40% he malolō hila, kua tavili ai ke he tau malolō he lā. Fakamatala ai e hukui he fakatufono ha Australia, ko e Lilifu Komisina Susan Allen, mo e pehē a ia kua fiafia lahi e fakatufono ha Australia ke lagomatai e tau fakatokaaga ha Niue ke lata mo e tau puhala tavili hila, ke maeke ai ke moua e malolō hila kua tavili ai ke he malolō he lā. Talahau foki a ia e tau amaamanakiaga he fakatufono Australia ke he tau fakaaogaaga he malolō hila tavili mai he malolō he lā. Fakamatala ai e Ikipule he pataaga he tau faahi gahua lalahi, infrastructure, ko e Lilifu ko Crossley Tatui, e tau manatu fakaaue ke he fakatufono Australia ke he tau lagomatai nei. Mailoga lahi e tau tupe loga kua fakamole ai ke he tau lolo ela, kua ta mai ai ke fakagahua e tau inisini ke tavili ai e hila he motu. Ka e kua fiafia kua maeke ke moua e taha fale hila foou. Fakaoti ai ke he fakamatalaaga he Palemia Lilifu ko Dalton Tagelagi, mo e haana tau manatu fakaaue lahi ke he fakatufono Australia ke he tau lagomatai kua maeke ai ke talaga e fale nei. Pehē e Palemia, nākai maeke e tau gahua he fakatufono ka noa mo e tau pule fonua, ha ko e mena nākai fai kelekele e fakatufono, ato foaki he tau tagata, po ke tau magafaoa pule fonua. Kua fakaaue atu e Palemia ke he tau pule fonua, mo e tau magafaoa kua foaki ai e tau kelekele ma e fakatufono, ke taute ai e tau gahua pehē nei. Fakaaue ke he fakamonuinaaga, mo e amanaki ke kautū e tau gahua ne onoono atu a lautolu ki ai. Fakaaue ma Director General, pihia foki ma Ikipule, amanaki ke kautū foki e fakamooliaga ia, ne taute e tautolu from Talahau e Palemia ko e fifiliaga he fakatufono nei ke hiki mai he matakavi ko Kaimiti, ke tata e fale tavili hila foou ke he fale tavili hila he magaaho nei. Kua tokologa ne tolo atu ai ke he fakamanatuaga he aho ne hoko mai ai e Tala Mitaki ki Niue, Aho Peniamina, ne fakahoko ai he Aho Gofua he faahi tapu nei. Ko e tau nei, kua fakamanatu ai 174 e tau tau he hoko mai ai e Tala Mitaki ki Niue he tau 1846. Kua kau fakalataha ai e tau ekalesia toko-13 he motu, ke he taha tapuakiaga kua fakahoko ai ke he fale tolo he Ekalesia Niue, Millennium Hall i loto Alofi. Ko e gahuahuaaga he Tala Mitaki he Atua, ke he tau momoui tagata, mo e haana tau fifiliaga, kua mitaki lahi ni mo e fulufuluola. A ia kua puna mai ai ke he talahauaga he perofeta kua matapatu ki ai e aho, ko e fulufuluola he tau hui haana, kua talahau e tala mitaki. Kua hoko mai e ogo he monuina, talahau e tala mitaki, fakailoa mai e fakamouiaga, ha ko e pule he Atua. Ko e pule fakaalofa ia he Atua, kua foafoa ai e puhala, e toa he motu ko Peniamina, ke ta mai e maama he Tala Mitaki ke he motu nei ko Niue Nukututaha. Kua fakatapulu he Atua a Nukai ke he haana malolō, malolō he Atua. Nākai fai malolō a Nukai, malolō he Atua. Kua fakatapulu aki, mo e fakafulufuluola aki haana moui. Ko e motu kua fakatapu mo e fakamonuina ia ma e tau tagata he motu fakahelehele nei ha tautolu. Nākai maeke a tautolu ke fakasikai. Ko e taha foki ni a nei he tau aho ke kau fakalataha ai e tau ekalesia, ke foaki tupe ma e tau tupe atihake he matapatu ekalesia he motu. Kua lafilafi ai e tau tupe he tau ekalesia, mo e moua ai he tau nei, 57,567 e tau tālā. Kua fakamatala foki e Ikipule he faahi gahua fakamotu ko e Lilifu ko Sauni Togatule, mo e fakakite e ia e tau lagomatai tupe he fakatufono, ko e 120 e afe tālā, ma e tau gahua he Ekalesia Niue. Ko e fenoga he fakatufono mo e Ekalesia, nākai la mamututia ia he onoonoaga ha mautolu he magaaho nei. Manatu au ke tuku atu e tau fakaaue ke he tau manatu fakakite he Peresiteni he Ekalesia Niue, ke he haana kumikumiaga ke he tau lagomatai he fakatufono. Peresiteni, to lahi loa e lisi haau ne ta age ke onoono ki ai e fakatufono, ka e mailoga e koe, vahā ne hoko ki ai e tautolu, ha i ai e tau onoonoaga he magaaho nei. Ti fakahautoka mai ma Peresiteni mo e haau a matakau. Ai nimo he fakatufono e haau a tau kai ole. Ko e fakamanatuaga he tau nei, kua molea ai 177 e afe he tau tupe kua moua ai ma e matapatu Ekalesia, ke lata mo e tau gahua. Kitia foki ke he tau nei, ha kua nākai maeke e tau matakau mo e falu a tau Ekalesia he tau motu kehe, ke he hoko mai ai ke he aho mahuiga he Ekalesia Niue. Ko e tau kua mole, molea e 70 e afe tālā ne moua ai ke he aho Peniamina, ka kua tō hifo ai he tau nei. Ko e falu ni a nei he tau hikiaga ha ko e tau lekua, kua moua mai ha ko e gagao COVID-19, kua puipui ai e tau puhala fenoga evaeva he tau tagata ke he tau magaaho nei. Ko e afiafi he maama he aho i ne afi ne fakailoa ai he faahi gahua leoleo, taha e vakatoga tau lā ne kua hoko mai ai ki Niue, kua fakaatā ai foki he faahi leoleo ke hele ki loto Alofi, ha kua fai lekua ai ke he vakatoga. Iloa ai ko e taha e vakatoga tau lā, kua kitia fakamua ai ke he taha vala tahi, tata atu ki Uluvehi, Mutalau, he matahola 5 he afiafi ne afi. Kua fakailoa atu ai ke he tau leoleo, mo e kitia ai e lautolu ke he taha vala tahi tata atu ki Tuapa. Ko e vakatoga kua kitia hane fai fina atu ai ke he faahi toga he motu hifo mai ki Alofi. Kua fai magaaho ai he lali e tau leoleo ke matutaki mo e tau tagata i loto he vakatoga nei, ko e magaaho ne maeke ai ke tutala mo lautolu, kua iloa ai ko e fai lekua ke he vakatoga. Kua talia ai he tau takitaki ke fakaatā e vakatoga tau lā nei ke hele ai ki Alofi, ke maeke ia lautolu ke taute e tau lekua, mo e ke liliu atu ai ki moana ka mafola e vakatoga. Ko e tokoua la e tagata ke he vakatoga nei mai he motu ko Australia. Kua fakamanatu age foki ke laua, ko e pā agaia ni nākai maeke e tau tagata motu kehe ke o mai ki Niue, ha ko e tau puipuiaga ke he gagao COVID-19. Nākai maeke a laua nei ke o kehe mai ke he vakatoga ha laua, nākai maeke a laua ke o hake mai ke he motu. Hane fai leveki atu ki ai e faahi gahua leoleo mo e faahi gahua futi ika. Taha e tagata taane ne kua tā atu a ia mo e toka ai ke he fale puipui he okioki faahi tapu kua mole, ha ko e tau lekua ke he tau kanavaakau fana. Ko e okioki faahi tapu kua mole, ne moua ai he faahi gahua leoleo ha Niue taha hokotaki, hagaao ia ke he lekua, lauia e tau kanavaakau fana ke he maaga ko Tamakautoga he pō Faiumu, aho 24 he mahina Oketopa. Tokoua e tau lafu tugaane ne o atu ke he taha matakavi i Tamakautoga ke lā taufetoko e laua. Taha ha laua ne fai kanavaakau fana, mo e tuhi e kanavaakau fana ke he taha haana a lafu. Nākai fakapā e tagata e kanavaakau fana, mo e nākai fai tagata ne pakia. Ha ko e tau kumikumiaga he faahi gahua leoleo ne moua mai e fakamooliaga, ti tapaki ai taha he tau tagata nei, mo e haana kanavaakau fana, mo e tā atu a ia ke he fale puipui i Fonuakula. Kua fakaatā he tau leoleo e tagata nei ke liu ki kaina he Aho Gofua, mo e tau hatakiaga kua fakatokatoka ai ki a ia, ato liu a ia ke tū ki mua he fakafiliaga lahi a Niue he tau aho i mua. Kua tā atu ai he faahi gahua leoleo e kanavaakau fana haana, ke toka ai ke he levekiaga he faahi gahua leoleo. Toka ni e tau malolō he tau lagavaka he tau nei, ke he tau toa lagavaka mai he maaga ko Alofi Toga. Hanei e tau vala tala ia. Ko e feua lagavaka ne fakatoka ai ke fakahoko he faahi tapu kua mole, ka e kua hiki mai ai ke he faahi tapu nei, ha kua lukeluke e tahi he tau magaaho ia. Talahau mai e matakau vaka he motu, ko e ua la e feua lagavaka he tau nei. Fakamua, ko e laga relay he tau matakau, taha e tagata taane mo e taha e tagata fifine he taha matakau. Tokohiva la e matakau kua fetoko ai he tau nei, ka e toka ni ke he matakau matua taane ko Taumafai Fuhiniu mo e haana tama fifine ko Bella. Kua kautū ai a laua mo e tū ua ai a Nita Pihigia mo Presley Viliamu. Tū tolu ai e matakau ha Melissa Douglas mo Brettrick Vakanofiti. Ko e lagavaka he tau tagata taane, toko 13 a lautolu kua foli ai ke he foufou he tau nei, ka e toka ni ke he toa mai Alofi Toga ko Presley Viliamu. Tū ua ai a Darren Magatogia mai foki i Alofi Toga, tū tolu ai a Poi Kapaga mai i Tuapa. Talahau mai a lautolu ne fakatoka ai e tau lagavaka nei, ko e matakau vaka he motu. Ko e matua ko Taumafai Fuhiniu e tagata lagavaka motua lahi he tau nei, ko e 64 e tau tau he haana moui, mo e fakamailoga foki e fuata tote ko Lance Bob Talagi, 13 ni e haana tau tau he moui. Ke fakaoti aki e tautolu a tau vala tala ma e afiafi nei, tō taha e mafola he tau gahua he tau tagata he maaga ko Mutalau Ululauta ke he aho Faiumu kua mole, ke he ha lautolu a aho fakatātā. Pete ni he tolu e aho fakatātā he mahina nei, ka e tokologa agaia ni e tau tagata kua tolo atu ai ki Mutalau, ke onoono ai mo e fakatau e tau koloa kua fakafua ai ma e aho. Loga e tau fua he fonua mo e tau kai kehekehe kua fakatātā ai, ti pihia foki e tau koloa lalaga he tau mamatua fifine, ti pihia foki mo e tau koloa talatalai he tau matua taane. Fakamatala ai e takitaki he tūfono maaga, ko e takitaki he maaga, ko Meleki Tauefasi, mo e haana tau fakaaue ke he maaga, ha ko e tau gahua lalahi kua fakafita ai a lautolu ki ai. Ha ko e tau matakainaga fakahelehele he maaga, fakaaue ke he malolō, he lagaki hake e maaga ha taua. Nākai ni ke he tau koloa kehekehe kua fakalataha atu he aho nei. Ka e pihia ke he tau gahua he o mai he hala, ti hoko mai ai ke he aho nei. Ko e ekepule he maaga ko Maka Ioane, ke he haana fakamatalaaga, fakakite manatu a ia ke liu onoono atu ai ke he tau vahā fakamua, mo e tau gahua he tau aho fakatātā ha Mutalau ke he tau magahala nā. Liu au onoono ki tua ma maaga ke he tau aho pehē ha tautolu. He kamataaga nā taha ni e stall. Ko e stall he tau takitaki maaga. Ka e fai galue e tau tagata oti ke fakafua, ke lata mo e tau gahua maaga. Ai fai tupe e tau tagata he maaga ne moua. Ka e hoko mai tautolu ke he vahā nei, kua igatia oti a tautolu mo e stall. Igatia ni e tagata mo e tutuli tupe ma haana, nimo tei e matakau takitaki maaga. Fēfē la tautolu ma maaga ka liliu a tautolu ke pihia? Ati ni e tautolu a tautolu a tau tupe ke taute aki e maaga, to mai i fafo ke lagomatai mai. Ka e ua apo tumau a tautolu, mo e fakatali ke he tau lagomatai mai i fafo. Ka e lali fakamua ke lagomatai ni e tautolu a tautolu. Kua hafagi ai he Ikipule he Faahi Gahua Fakamotu ko e Lilifu ko Sauni Togatule e aho fakatātā. Kua fakakite foki e tau amanakiaga gahua he Fakatufono mo e matakau takitaki maaga ha Mutalau ke lata ia mo e fale aoga fakamua ko Kofekofe. Manatu au ke tuku atu foki ke he takitaki maaga e falu a amanakiaga he Fakatufono ke lata ia foki mo e maaga nei. Ha i ai e ha tautolu a fonua ki Kofekofe. Ha i ai e takitaki maaga ne kua manako ke fai lagomatai ki ai e Fakatufono. Ti ole atu au ke kau auloa a tautolu ke lata mo e tauteaga ia. Ha ko e taha fonua ia ne mau agaia ke he levekiaga he Fakatufono. Ti manako foki e Fakatufono ke lagomatai, ke fai tauteaga e maaga ke he fonua ia. Ha ko e tokologa e tau pulotu mo e tau iloilo ne o hake mai he maaga nei, ne fakaako ai ke he fonua nā i Kofekofe. Kua loga ai e tau fale fakafua kai kua viko takai e loto malē he tau nei, fakafua ai e tau kai kehekehe ki a lautolu kua tolo atu ai ki Ululauta. Afua mitaki e aho ke lata ia mo e tau fiafia fa mahani ke he tau aho fakatātā. Tuga e tau feua he niu, tā tika, ke lata mo e tau tagata taane. Ti pihia foki ni e olo fua niu mo e lalaga kato tufi ke lata ia mo e tau fifine. Kua fakaoti ai e aho ke he tau koli fiafia he magaaho fakahiku. Ti pihia ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Ke monuina e pō, nonofo ā.